Pada saat acara berlanjut, mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan diberi kelancaran tanpa kendala.